Ènût, dji m'a lèvé al Rotche, èt dj'a vèyu qui Jean Quichote, mi bèsson, m'aminéve tot doûcemint sul vôye di Bastogne. I fåt griper. I-gn-a dès paysadjes qui c'minc'nut a raviser Hôte-Ârdène èt lès Fagnes. Èt come tot côp qui dji bèrôle tot-avau l' Walon'rèye, dj'a stî sbaré do vèy tos lès nozés viyadjes qui dji n'aveu minme jamês ètindu l' no divant do passer vêci. Vo-m'-la rindu a Bastogne, avou sès sov'nances dèl guêre. Dji dwè dîre qui li vôye po v'nu vêci dèl Rotche èl Ârdène a Bastogne, dji l' ricrindeu pace qui mi mostère-vôye, qui mi mostère nin seûlemint lès vôyes, mins ossi lès hôteûrs, lès montêyes èt lès d'chindêyes, mi mostère-vôye m'aveut dit qui, bah, ça gripéve tot l' timps po-z-ariver djusqu'a ci. Mins po dîre li vrêy, ça n'a nin stî si malaujî qui ça, pace qui ça gripe li pus sovint, ça gripe tot bèlotemint, dji va dîre, nin fèlemint, a paurt on bia tiène tènawète, on bê tièr, dîreut-on vêci. Èt dj'a monté, i-gn-aveut a pô près cåzumint 800 mètes di montêye, nin d'on seûl tinant, mins tot mètu èchone. Èt asteûre dji m' ripwèse è mougnant one bone crème al glace. Après ça, bin, dji m' va continuwer m' vôye après Arlon, dji supôse. Vos vièrez bin, c'èst Jean Quichote qui m' mwin.ne asteûre. Mins après Bastogne, c'èsteut aujî. I gn-aveut pus qu'a s' lèyî dischinde tot doûcemint inte lès campagnes èt lès grands bwès, po-z-ariver po fini tot au coron dèl Walon'rèye, dins li p'tit cwin èyu qu'on cåse luxembourgeois, pace qui dji so vêci dins on bia pachî, au bwârd di l'êwe di Sûre. Mi utia èst d'dja monté, èt c'èst vêci qui dji m' va anûti, èt dimwin dji r'prindrè l' vôye po-z-aler dji n' sé wou. Vos vièrez bin yusqui m' vèlo m' mwin.nrè. Po c'mincî, tot moussant foû di Måtlindje, dj'a d'dja gripé su lès hôteûrs do Luxembourg, èyusqu'i-gn-a tot plin dès bèlès vèlovôyes, inte lès grands bwès, lès campagnes, qui v's-amwin.nenut tot doûcemint d'on costé a l'ôte do payis. Adon vêla, come amon nos-ôtes, i-gn-a bramint dès vîyès vôyes di tch'min d' fiêr qu'ont stî ramwin.nadjîyes a vèlovôyes. Èt c'èst fwért plêjant di rôler vêla, di travièrser tot ç' payis-la su dès bèlès vôyes insi. Èt dj' so one miète sicran, ça fêt qui dji m' va m'arèster vêci au fin mitan dès wêdes èt dès grands bwès èt do Luxembourg. Dji di au fin mitan do Luxembourg, mins po dîre li vrêy, dji londje li frontiére, ça fêt qui dji pinse bin qui l' Bèljique èst vêla a qwè, 500 mètes, nin d' pus. Èt asteûre dji va mougnî on bokèt. Dji n'a nin grand-tchôse, on pistolèt, deûs trintches di fromadje èt deûs-abricots. Mins ça îrè fwért bin, èt ça m' f'rè do bin pace qui, figuroz-vos qui dji vin do tchêr, ayi ça. Dji v'leu fé d'mi-toûr po-z-aler vèy one pitite saqwè vêla. Èt dji n' sé nin si v's-avoz dèdja vèyu ça, mins lès solés po lès ciclisses, il ont dès sôtes d'avèts, dji n' sé nin avou qwè ç' qui c'èst fêt d'ayeûrs, do bronze, di l'acî, do fiêr. Mins c'èst fwért ridant. Èt quand dj'a mètu m' pîd al têre su l' vèlovôye, vêci, hop, dj'a ridé èt dj'a volé l' panse è hôt. Là co bin, dj'èsteu arèsté, ça fêt qui dj' m'a nin fêt fwért mau, mins dji m' va tot l' minme achîr 2 munutes po m' ripwèser èt mougnî on bokèt. Èt vola Luxembourg, tins, lauvau. Ouh, i-gn-a co one trote. Èt wêtoz on pô lès pèzantès pôtes di frumint. Èle si clintche d'abôrd djusqu'al têre. Èt vo-m'-la arivé dins l' vile di Luxembourg, èyusqu'i-gn-a dèl musique cåzumint tot costé audjoûrdu. Èt come li vile di Luxembourg èst-a djok su l' crèsse d'one valéye, i-gn-a one place qu'on vèt fwért lon, qu'on vèt, bin tins, wêtez, c'èst lès scrèpe-cîr qui dj'aveu vèyu ènawêre. Èt i-gn-a là on monte-èt-d'chind qui pèrmèt, come li nom èl dit, di monter dèl valéye al copète èt di dischinde dèl copète al valéye pus aujîmint qui tot rotant ou tot rôlant a vèlo. Èt yute di Luxembourg, mi vèlovôye si catoûne au bwârd di l'Alzette, li bèle pitite rivîre qui vos vèyoz là.